Республикаысь матӧ 30 ныв-зонмӧс сизим челядь керкаысь чукӧртіс «Менам профессия» смена. Сійӧс котыртіс Енбиа том йӧзлӧн академия. Вежон чӧж челядь тӧдмасясны медся колана уджъяскӧд. Лоас культура программа. Стӧчджыка Павел Королёв. Вирусология, микология, медицина. Пызан вылын куйлӧны наукаса дисциплинаяс нимъясӧн карточкаяс. Ныв-зонлы найӧс колӧ юклыны да висьтавны, мый найӧ туялӧны. Смена дасьтысьяс кӧсйӧны ышӧдны челядьӧс водзмӧстчыны наукаын, но ӧткымынӧн бӧрйисны нин олӧмлысь ордым. Я, в принципе, хочу закончить. Ме мӧвпала помавны школа, а сэсся босьтны вылыс шупӧда тӧдӧмъяс медицина нырвизьын. Кӧсъя лоны бурдӧдысьӧн. Смена дырйи окота видзӧдлыны, кутшӧм нӧшта специальностьяс эмӧсь. Та дырйи челядь аддзысьласны спортсмен, наука, культура, велӧдӧм нырвизьясын зільысьяскӧд. Татшӧм сменасӧ медводдзаысь на котыртісны, но дасьтісны сійӧс зэв кывкутӧмӧн, та вӧсна гажтӧм оз ло. Мы составили разнообразную программу. Челядь аддзысьласны ыджыд опыта специалистъяскӧд, ветласны музейясӧ, кутасны уджавны миян педагогъяскӧд лабораторияын. Нӧшта котыртам налы уна сикас ворсӧм, гажӧдчӧм, дискотека, медым найӧ вермисны корсьны тані выль ёртъясӧс. Тані чукӧртчисны сизим детдомысь 31 ныв-зон. Ставныслы 12–14 арӧс. Буретш та кадӧ нин колӧ мӧвпыштны, кодӧн кӧсъян лоны, кор быдман. И та серти смена сетӧ уна позянлун. С одной стороны, это наука, мы их немножко в это погрузим. Ышӧдам найӧс йитны олӧмсӧ наука да велӧдӧмкӧд. Лоасны дзоньвидзалун, спорт, культура нырвизьяс. Колӧ пасйыны, мый академия бердын эм уна лаборатория, педагогъяслӧн зэв ыджыд опыт. Та вӧсна челядь вермасны видлыны асьнысӧ химия, биология, информатика, программируйтӧм. Бӧрйынысӧ эм мыйысь. И дерт, челядь пырӧдчасны Католиковлӧн лыддьысьӧмъясӧ. Ӧд буретш Александр Католиков пуктіс уна вын да кад, медым бать-мамтӧг кольӧм челядь вермисны аддзыны олӧмлысь ордым. Павел Королёв, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.